Alhou shi akepu likhi, ado kushou lo kümsa aketoi, ado kivi hipau ningu tsüpüzü, ishi no ningu Nagami, Sakiphemi, Sümi, Asatumi, alo kepu shi khemtsünsü, shikimtoi ni kemi kümtsü lo shikimthi kipesü lo ani. Kükami kiumi, Sümi Sakiphemi, Kishekiphemi qo, ishi no kije hile, ina Sümi ho kümtsü khoshi, shikimthi kipesü nongu tsü ani. Ighono nongu lo kipini khua kiye, ningu no azam lu tu shono, zile ghoghive, zile mhighive keu do kutomo shipüzü, ashou ai la kelamu, kutoinge pi kümsa kemu, azam lu no azam tha keu, tighi shimla. Hol no zine botol hingla joka, ika ta shimla. Aghi ketha kha khupu kaptsa ai kemu, ana ka ke, khunongui kha ni malo kuna shimla na angela, nongu lo kipini khua ani. Itaghi khunongu no, akhi kitsü shi, akhi kha akamu, pu thopüzü ni gholo kulo shi tsangena. Küküma, akhi nongu shul penge, kuto kuto no, ashagha kolo chi, ngos penge nongu kümtsü khinjo ani. Ina, atsai khonei, pine shani ena tie, nongu file lo akelo süva ke, nyei le chekhe jile pimlai. Ikemu, ado aklo kilo ksa ghamno, Sümi azapolo, ampe akthu lo ye, kukushna ma baga hosüpüzü, Sümi kivi ksa, thuma sa keu, ikoma sa keu, kokulushi ma sa, kakulushi ma sa kepi, shikumta ma sa keu, azam lu pesü, ksa jekile lu, momu ite ye, azam lu keu lo kho chengena, tipaqo ksa jekile inge ghono, pugüsü pa keu hu, ningu ado aklo kilo ksa ghamno, ampe akime ye, ampe apungu lono, ishi o, Kuhou lo anke, ikehu, nongu kijo no mnemi qa shipüzü, ighive tsa kena, nongu kümtsü shikimthi, kiwa la, thosla kha chemu kiu tsa, ala kha ngi kumo kemu, alha yala na nyungu ye, khaji khan la ishi, akwa kha kro pu kusüpüzü, Sümi qo ye, ishi ma sa, pi kha ma sa ke. Bu shikumtoi le kit po impesü, mo pa azam le ite kiu le cheni, ashla hu lo. Akwa ho bukhu lo, thungku lo, kiu khem le chengela, tipaqo ye, hi to kiu no shikumto pesü, Sümi kwa kha probu, kla lo no, kiu ni khem le yela, tipaqo kümtsü shikumto ma sa kiu no, akho to kiu ho, imi chagat na mu she, ningu ye, ado kivi alo no ko phetsa kiu, kümsa shire mo bena, ado ko heba shi süpani, ihun ve kemi kümtsü küm kiu shi süpeni, Sümi kughokulu lo, kükhakulu lo, kihukiu lo, sümsakiu lo, akisha tsünishimokiu lo, kutomo sümsa sungupüzü, ipo pini pengwa akeu sücho dolonga ne. Ike ado okulo ke hipaulo, kishono, kughokulu khakulu lo ighipema sakela, ishiye, ningu aphatoshi, tile hi shikumto kuno, küpütsa inge ghono, akhoto shiani, tipaqolo, tho thala küpasü sirikelo, aküsü lakhi piye kukushina mükhalvema sae piye akhotono, SDK king pesü, lakhi kukulholvena, kholvema sa kü kimshi, iona khotoshi sasü jeni. Ipüzü, tipau kikimela, Sümi Hoho che kholono, Core Unification mkola ki, ampe küthetsülo, tishi, Hutu pemzü, küpütsa süzüli. Ikemu ado aimla ye tipau, tepe pa küpüzü. Theka, sha ye thepa ke dolo, Core Committee ipu ta, amkola kishipüzü, tipau na agloshi, küpütsa püzü, küpütsa si tipau na pekhosi. Kudo aghulo ki khunoko usüpüzü Sümi ye kugholanna, lakhi shuluvema sakela, tipau küpütsa inge ono, agholanna tishi küpütsa sü cheni püzü, Core Committee küpütsa atughuye shuluvena, aki ivishi küpütsa pepani, ipüzü tipau kikimela na, amkho kindolo, kehe shekile, küpütsa kile, kuho kile na, hutho inge ono, atughu nyepa, tilusüpani tono, General Secretary report ono, aki bishi tunani. Kiu kakulo nomu, ku yeza lo nomu, Sümi ye tho khala kha bul shi khna ma sai. Ipki tipo shimla du kha. Abu ko ho ye, lakhi shi ma sai shimla. Ipki ku yeza nam kha tono. Nyung lo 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 ipe gubzu, nyung lo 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 ipe gubzu. Kishana nyung ye. Khari. Amaga shi. Ahu kulu shi, lakhi shi püzü, ashamu pe khana khichegela. Tipau hu, awa gha tipau sichile sagini ye. Sümi Hoho ena Sakiphemi qo, kijem kushum qo, kümtsa mla kümsü shi püzü, alo kümsüzü, di sajine. Eke ho, nong pelo nage, tipau alau shikumto tsabeni, tipau nini ku tsabeni, ena lüthu lolo kyo ala. Eke khavengu, eke kuvengu tina, ipi omlo la gaye, aki pishi, alo sasü, kupchalo, ipo, alo no kupu kini, kime kini omlo lo musus pen, ishang no, sin ko kul khakul ipo, shikum ton pen yo, lut laki ki pero nage, amla kumsla tep pe shipsu, ine hi tikela ni konyo shipsa lo sa, ine hi shikela ni konyo. Hepo no sa, hepo no sa pe. Ala ke den tho khala kuto kobzu. Ado no ke hipo yogo no. Niu ye an kla zo pe cheke to ki ut khodo lo man ke ho. Kuto koi shipsu. Alo ke tsala. Shikum to tsa ben shane. Niu no ye pe ka kumlala. Akutsuku, theguru, sikegulu kino, simno, aye pela kitsumla ku, ado kufashma, igono amle men. Tho kaki mi suhu, mai ki ulo neke pla, eki kumsuwain. Tono, nyung kümtsü, akin shitsu, kishena, ki ulo neke la, tipaka kutsuku igo, alo sasi kutsabzu, shima zain, akoto ita hiye. Thoka akiri tipo kha, adeu kusha ingele, niu ala ye ka ye, piu le heu la be ki bu shun no sa ke ono, sim ho ye na sim pa ho ye, ana niu ki jem kusuna kubu, sa si ke zap zu, he bu kusuna mu he hiba la, B.Ed college a le ma sai, science college a le ma sai, commerce stream sa le ma sai, isha ke tipe khop la ono, tipa ko anya pa lo cheni, ike tipa lo, nong re, akiri shi za ben shani, kyala, ado ghenguno, momu, tini kümüre, akcho kahai ghenguno, job rana sage ono, Sümi Hoho kilo, ite hi, coaching center online, UPSC coaching center lagi, kakhipe pani, apu, kabo, pana, ampuship tu chani. Ave kushi ke koi ki o, siksi shipzu, hipa lage, ado kivi tipako, nulma sa ke ono, hevno bitivani. Nagami, Indiami, kuptsa ke ado ksa shvai, klakshi sa kuptsa gani, ikemu, ikeheptolo, hata shilabzu, Nagami ono amlemen. Tono, Nagami zukhoshi kuptsa kemi muko, ena Indiami, pero nore, kirtena, kiwa kipu kena, Nagami kümtsü kamuno, hapta kemi, sirus penye ono, nyung kümtsü chi, akirin sha penye, nong lo kenjua ne. Ite he, kutlai pe ye, nyung ye, aiki kishe tsala ighine shani. Ike osimqo, sakphemqo, niu hi je je ino shiki kithe tsa pe ona paye. Sim ye shiki tsa venen. Niu no plobe ani kuchoro na pe tham na ve kyu ve jono. Asa pu kumsa pu niu lo ighani. Ani he kikhi tomu ighani. Niu na ga tsukhabai. Niu kyau tsukhabai. Niu kyau pe khoke po utsinda, ina pinimeke, chupinimeke, shopinimeke, tina igho niu tukushitsu, niu ki khama. Tono, nye, akoto shi, atsala tipa to mpinna, niu ukto golbe pinshane. Sakphem no, kukami no, kivimi no, akukutumi no, hiye, chinge kitikagelo. Epa ye khuno ti, kichimi zbonja, akau zbonja, akiu zbonja. Ikemu, niu kikshe hipo shikhere maye. Iringu tikherimi, atobu, abu lo khani, ano lo khani, kikitimi shu dani, phu dani, pheu dani. Ikemu, ya chopa abo shiba kiye. Ya bo khanne ni ngam tush mo ba ke. Ti lo khade ke, kini ne pe psu ba nung ye. Kijala ku phunya. Ushanga ku phunya. Aki kivi, alu kivi, alami kivi, yeri kulu kivi. Bigim lavana, ithum lavana. Niu ya, ago kipapla jikeshi. Akemi ghi, kisi thapinsi khoikim lavana. Igho nyuma kutoku, putu tamna chorupzu, shiki kithe hipo, ikinye ghono, kümtsü putu tamlo kutolo, ishaya lo nangke ete, kututa kaho lo, kututa phaina lo, kututa hoho lo, hipaqo kümtsü pesü, shikumto kile waye, ighono alo lenge tipesü, nong khenjughi, tighe nong le nani. Akoto shi, ishi, niu na ye zam na jeni, pape chomo. Ikehu, niu kaho lo, atsa pito, inato, gihuto, ipi kusana. Laju veke, tsümaya khushu veke, atsa kivi ale kivi, shikumtsa akeu, shika akeu ye phatsau khivena, ningu akükümsü, tila juku vecheni. Khije zikya, khije jekya, keu akhoto shu vecheni. Tighono, simu hono kuzu khatapa vechoi, tipa shukunge ono, ishi ye, kije kusumi, kiu kepu, ikiu kepu, aje, ajo piu, sa kipepi, akwa akhana iti chekin, hije je ghange mo nyungu ya, akhamnu, kola kimo pese, panong, sikiu sham. Ko ghengu ishe, sim sa kanya nge, kentsu sim shitri ni kuspan. Hile hi, nyungu ya inato mo kusupa mo. Nyungu ya atsa pito mo shipa mo. Nyungu ya gihuto mo shipa mo. Sümi ya kentsu apipi ke ono, ishi no shikumto kilo hi. Sümi shikumto ni ono kusa ye thono. La kusa la uno kumoge. Hipa wala na shana pa ya. Alo kum sim kum zi yubzi. Alo gibishi. Sim na kini hina sani. Sim na kiushi yubsha ingela. Ithari de miya. Iki bebesi. Shikumto bzi. Ni koni wa sau kre shani. Sala no no kuna ke busha ga ye, vision kusumi na, pana hiyam la, pana lakh la, nong kimyal ke busha ga ye, azu no pula lo. Ke bu kusa ke ulo kila, sisa ke ulo kila, pa gi gi hu, pa ma ga kha pa, ni shap chis pe, ipit pa no, nukum khashis lo. Ishimaye, kije kusumi ghi kulo kholomo va. Niqo niho ghi shikumtom la, akili tum la ke, shikho va. Tono tipa lo haye kiniye, ishi ye, nonguye, niu nau haye ne kono, gihu giu khokhiye, ikilu kile kiye, Sümi ye kono lo ke. Ikehu, tipa ko wala shimla ke, khabule tum sa ghe namu. Hipa wala me shikho ngine. Ipi, tipa wala na shighe, niu ye. Ishi ye, hipa wala na kuhan ye kyo nong vile venye, hipa vete, itsa sheshe ge nong vile penye, ikehu, nyung kemtsu, tipa wala na, kishena, kim kekyo khule lo ve masagela. Kishena, ako he express, la kishu zana babaye. Nto kithenani, thu kithenani, kini mshi kithenani, angwaga kithenani, ikemu, niu no lakina lakina upto sa ana abaye. Angwaga, kimekini, ubikini, tipau ye, niu kolo na khai kithoganani. Kono le thishinani la, timya kono, le thishiwa ye, atsawa papile le venya. Tighono, akotoshi, niu no, shikumto kile aniye, akupughe shipzü, nong kije kusigena, nong kümtsü hile kle skilo kono, nong shikim the shipzü, ishi, niu hoho ke chono, kyo ala akili kuptsa phelono baye. Hipa koye, akono no ishi, shikumto kile kyo, yezaghi shipe kinge kyo, khatta ani, shulma saptsa kyo ani, ike chigong no. Nimu Resolution Committee, shiphengi ono, ino, timi hipa paje, shuphere, panong pelo, ishingyung kukupza, ine abzu, ashakhala, mainu khatai bako shula kutoke abdu, apa hora sangspengi ono, kishepane, ike ne panong je shupesne, Ino Kashito Yepthomi, alkam peu, Sümi Kukami Hoho. Akiniu, Ino Kehoshe Muru, Chairman, Sümi Literature Board. Aküthüu, Ino Viholi Jimomi, General Secretary, Sümi Totimi Hoho, ishipana tikalo nage, ishini hola, Resolution Committee shispengi ono, kusipa pain kepe, akilau shupega zanye, ahoi pala so tim kan zikum aju shupenya, non kam zishkunti.